ہاں جی، تے ویلکم بیک حسن لائف ٹی وی تے۔ مترو، کی حال چال اے؟ ٹھیک ٹھاک او؟ ودھیا او، گھینٹ او، فریش او نا؟ لؤ جی، اج اسی آ گئے آں۔ ایہ ہن تسی چیز گیس کرنی اے، میں تہانوں ولاگ دے اینڈ چ دساں گا اسی کتھے آئے آں تے کی ولاگ بنا رہے آں، تہانوں اینڈ تے دساں گے۔ چیک کرو استاد جی، نالا آ رہیا وے ایتھلوں، جنا وی گندا پانی اے پورے دے پورے شہر سیالکوٹ دا، اوہ سارے دا سارا پانی آ رہیا وے۔ تے اگوں تہانوں اک بڑی ای خوبصورت چیز وہانا واں۔ تسی اونج وی ویکھیاں ہونیاں نیں، پر میں جس نظریے نال تہانوں وکھاواں گا، تسی حیران ہو جاؤ گے۔ چیک کرو جی، ایہ ایتھلوں نالا آ رہیا وے، اینج کر کے، اینج بالکل تھلیوں دی جا کے اوہ پرلے پاسوں جیہڑا نالا اوہ نکلدا پیا۔ نہر دے اتے لینٹر پیا وے، نہر دے اتے جیہڑا نا اوہ ہر چیز ریکور کیتی اوہناں بھاجی۔ ایہ گوریاں دے دور چ بنیا وے۔ ایہ اودوں ٹھیکیدار جیہڑا سی اوہ مائیکل سی، تے اوہنے بڑا ودھیا کم کیتا وے، اوہنوں رب دا ڈر سی۔ تے جے ساڈے ایتھے حاجی نوں ٹھیکیدار ہوندا نا، تے ہن نوں نہر دا تے نالے دا پانی مکس ہویا ہونا سی۔ کیوں آپ صاحب؟ میں کیہا ٹھیکیدار مائیکل سی تے اوہنے کم پورے اعتماد نال کیتا وے کہ لوکاں دیاں جاناں جوناں دا مسئلہ وے۔ نالے اونج وی جنے وی زیادہ تر پل نیں نا، اوہناں گوریاں نے بنائے ہوئے نیں۔ جیہڑے نویں بنائے نیں پل نیں نا، جیسا کہ اوہ گوگی دے کول ویکھ لؤ، اوہ سارے پل جیہڑے نیں تھوڑے تھوڑے بہہ گئے نیں۔ تے لیکن ایہ جیہڑے اوہناں دے بنائے ہوئے پل نیں تے ہن ایہ جیہڑی اے ویکھ، اوہناں دے شاہکار نیں، ساڈے نئیں بنا سکدے۔ ایڈی کو بریکی دے نال کم ہویا، اودوں کوئی اینی ٹیکنالوجی یا کوئی ایڈا حساب، فیر وی ایڈی کو بریکی دے نال کم ہویا نا کہ کوئی وی بندہ جیہڑا نا اوہ اوس دے دور دے وچ بندہ نئیں سوچ سکدا اے۔ تہانوں اک چیز وہانے آں، تسی ویکھ کے حیران ہوئی جانا وی ایہدا کی مقصد اے۔ ہجے تک، اج تک جیہڑا نا اوہ سانوں سمجھ نئیں لگی اے کہ کی چیز اے۔ تے تہانوں وہانے آں بھاجی، ایہ چیک کرو، ایہ جیہڑیاں سرنگاں یا جیہڑیاں چیز بنائی نیں، ایہدا مینوں اج تک نئیں پتا لگیا کہ کیوں بنائیاں نیں۔ نئیں تے سدھا سدھا ای نالا ہوندا وے، سدھا سدھا اینج کر کے نا تے اوہ تھلیوں دی پانی لنگھ جاندا وے۔ بہرحال ایہناں کیوں بنایا وے، کی وجہ وے، کی ریزن اے، ایہدا کوئی وی پتا نئیں اے۔ موسم بڑا ای خوبصورت، شاندار موسم اے۔ بدل گرج رہیا، چمک رہیا وے تے وسے اودوں جدوں اسی گھر جائیے۔ بہرحال وسنا نئیں اے۔ ویکھو کڈا کو خوبصورت نظارہ وے۔ ایس پاسوں سورج نکل رہیا وے تے ایس پاسے جیہڑا نا شاندار۔ تے بہرحال گرمی دی پریڈکشن اسی تہانوں دسی اے، محکمہ موسمیات والے وی دسی اے کہ گرمی جیہڑی اوہ 50 پلس جیہڑا وے نا ٹیمپریچر، اوہ سیالکوٹ دا ٹٹ جے تے تسی گھبرانا کوئی نئیں اے، کیونکہ سرپرائز نئیں ہونا اے۔ تہانوں پہلاں ای انفارم کیتی سی کہ اینی کو زیادہ جیہڑی گرمی اوہ پینی اے۔ تے ایہ اسی تہانوں لوکیشن دس دئیے۔ لوکیشن وے ایس ٹائم بھاجی سیالکوٹ توں 4 کلومیٹر دور۔ 4 کلومیٹر نئیں، سیالکوٹ دے وچ ای آں اسی بھاجی، پرانی نہر تے۔ تے ایہ جیہڑا پل اے نا، جیہڑا ایس پاسے پل لبھ رہیا وے، ایہ والا پل، ایہ وے رانی سندرا دا پنڈ روڑس دا۔ ٹھیک ہو گیا؟ منڈیر دا پل وی ایہنوں آندے نیں۔ منڈیر آ، منڈیر اوہ ایدھر اے تے رانی منڈیری دا پل وی ایہنوں آندے نیں۔ تے تسی جے ایتھوں دا نظارہ لینا وے، کیونکہ نظارہ استاد جی بڑا ای خوبصورت بندا پیا، تسی کیمرے دی اکھ دے نال ویکھن ڈئے او، بڑا ای اعلیٰ، بڑا ای خوبصورت نظارہ وے۔ تے تہانوں اسی ذرا اتے چڑھ کے وی وہانے آں۔ چیک کرو، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، بڑا ای شاندار تے بڑا ای اعلیٰ قسم دا جیہڑا گرمیاں چ آئیدا، نظارہ جنت اے یار۔ جنت اے۔ تے ایڈی کو ٹھنڈی ہوا، چھڈ گلاں دیو، اتوں کچھ اسی کھا کے وی دوانا آئے آں، بہہ جا بہہ جا ہو گئی اے بھاجی۔ تسی ایس چینل حسن لائف ٹی وی نوں اجے تک سبسکرائب نئیں کیتا تے سبسکرائب کر لؤ۔ ملدے آں تہانوں نویں ولاگ دے وچ۔ رب راکھا۔